Selamat malam bapa mama basudara samua. Sanang kotong bisa katumu lai di ini acara Mari Kasi Sagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Sabalom kotong baca Tuhan pung firman dan kotong renungkan, na mari kotong bardoa e, supaya kotong minta Roh Kudus pimpin sang kotong. Kotong bardoa. Tuhan Yesus, kotong barsukur dan bartarima kasi atas Tuhan pung bae dalam kotong pung hidup. Kotong sekarang barkumpul di tampat ini dan kotong mau baca Tuhan pung firman. Kotong mohon Tuhan kasi kotong hikmat supaya kotong dapat mengerti, bahkan kotong diberi kuasa untuk bisa bikin Tuhan pung firman di dalam kotong pung hidup. Terima kasih Tuhan Yesus, kotong bardoa. Amin. Na bapa mama basudara dong samua, kotong pung judul renungan ini hari ni yang diambil dari buku renungan Wasiat, dia pung judul Asli Bukan Palsu. Didasarkan pada bacaan kitab Mazmur pasal 50 dan ayat yang akan jadi kotong pung inti dari ini renungan adalah ayat yang ke-23. Nah, dia pung bunyi begini. Sapa yang bawa kurban tanda terima kasih, dia puji beta. Orang yang dia pung jalan hidup lurus, beta akan kasi tunjuk dia jalan selamat dari Allah. Nah, bapa mama dong samua, parna dapa lia barang palsu ko? Parna ko? Itu barang palsu samua, dong bikin amper sama samua. Ada be pung kawan satu ni, dia kas tau beta kalo itu barang palsu dong ju babeda dong pung kualitas. Ada barang palsu yang dia pung kualitas itu amper sama dengan barang asli dong. Tapi ju ada barang palsu yang dia pung kualitas ju jau lebe rendah daripada barang asli dong. Nah, pamazmur omong bilang bagini, parcuma sa kalo orang omong Tuhan pung aturan dong, tapi dalam kenyataan dia sonde biking Tuhan pung aturan. Dia sonde suka kana tegor dan dia sonde toe deng Tuhan pung firman. Padahal ibadah yang sejati itu bukan hanya kasi jalan itu tata cara ibadah sa, tapi ju harus biking Tuhan pung firman dalam kotong pung hidup setiap hari to. Jadi sonde hanya tau omong firman sa sodara, tapi ju harus biking itu firman. Nah, pamazmur ju omong tegas bahwa ibadah bukan hanya sakadar persembahan korban bakaran sa, tapi juga harus ingat biking Tuhan pung mau di dalam setiap kotong pung hidup. Kotong mungkin rajin bikin itu aturan-aturan iman dong dalam kotong pung hidup. Kotong ju mungkin rajin bardoa, atau rajin kasi persembahan, atau rajin dalam palayanan. Tapi itu semua sonde kasi kotong jaminan kalo kotong pung ibadah itu bae dan batul. Inga babae, jang-jang kotong pung kehidupan iman sama ke barang palsu dong. Karna barang palsu ju model bagus dan amper sama ke yang asli na, dong mirip sakali. Tapi sonde batul-batul asli to. Nah, jadi mari kotong pariksa dan kotong cek trus kotong pung iman. Apakah kotong pung iman su benar-benar bae ko? Apakah benar kotong pung ibadah ni sonde hanya supaya orang liat sa ko? Mari kotong pariksa kotong pung ibadah bae-bae. Amin. Kotong bardoa. Terima kasih Tuhan Yesus untuk Tuhan pung firman yang sudah kotong baca dan kotong renungkan. Kotong sadar kotong tarbatas dalam mengerti Tuhan pung firman. Kotong mohon Tuhan kasi kotong hikmat supaya kotong mengerti, bahkan kotong juga bisa biking Tuhan pung firman dalam kotong pung hidup. Supaya kotong pung kehidupan iman ini bukan iman yang palsu, tetapi iman yang asli ketika kotong sungguh-sungguh percaya dan bersandar di Tuhan sa. Ini kotong pung doa, kotong bersyukur dan kotong berterima kasih. Amin. Bapa mama basudara dong samua, demikian kotong pung renungan hari ini. Ingat, jangan lupa subscribe dan bagikan kepada semua orang dong e. Karna deng bagitu bapa mama basudara dong samua ju su ambil bagian dalam palayanan pekabaran Injil. Tuhan Yesus memberkati kotong samua.